Ondangi mai kotoka kove ngu wa panḓera pomurari wetu wOrukoze, mbu ku yetera ouhungi oukongomokise, oututumune noupamenene womuinyo. Ndino tu ku yetere ehongwa enamuinyo kehi yepu ndi mari tja, Ungurira okusora, o ungurire okumana. Au ri pu na ami Mitiri Ariro Honge Mumbuu, omukwendata womurambo Kaserandu, matu kapuratena konongo yozonongo Mitiri Wokotori wa Ndjai, omundu omukwendjandje keyanda. Otjikando tjimwe ondjou nombwa vya toora outumba moruveze rumwe. Avi rire ovirwite avihe moruveze rumwe motjikando tjimwe. Tjimanga kombunda omieze kaaṋi, ombwa ai kwata ouwena wayo. Kape wa omberwe, ombwa ai toora outumba rukwao, poo ai rwite para, Otjiherero tjiwa, ai kwata ouwena wayo rukwao. Mokupikasuka mbya tji mavi kaenda nai, ombwa tji mai kwata nai, otji ye ya pondjou, ondjou ngunda anga ya kamburira outumba mbo oukuru uriri, poo ourwite mbo oukuru, otji ye ya pondjou ndjo, ombwa ai pura kutja vi, ove mo tjiwa nawa nawa kutja hapo oove omurwite? Mena rokutja ami nai mba tara mba kwata ovikando vingapi. Ondjou otji ya tja vi, ami nu hi na kuhaka nokukwata rukwao, e kwata rukwao, kako. Posia otjiṋa tji wa sokutjiwa otjo hi tjokutja vi, ami mape ya nai e kambura oruveze orure tjinene mourwite wandje, posia tji mba eta otjindjoona, ouye u nyinganyinga, ouye u tjita omungunda. Otjindjoona hi tji tje ya, ovandu ve zuva kutja kwa kwatwa otjindjoona. Nu tji matji kondo ondjira ovandu ve kurama, ave tara, ave munu kutja kwe ya otjiṋa otjinanambango, kwe ya otjiṋa tji tja rundurura ouye, ovandu ave zuu, ave munu. Okutja ami hi na kutona omutima mena rokutja ove ngahino mo pambarere ozombwena zoye, mo pambarere mbo kombunda omueze nomueze, posia ami me tjiwa kutja me karurure nai, e ungura rumwe uriri. Mu nehongwa mokandengura nga. Mape ku hongo kutja vi, o t' eruru omukweṋu rumwe tja tona, o t' eruru omukweṋu rumwe tja muna otjiṋa tji mo ngaasi ngahino otjiṋa tjokutunga, o t' eruru oviṋa avihe tji vi hi na kukotoka moruveze, ozongumbiro zoye tji ze hi na kuzuvirwa moruveze orusemba, otjiṋa atjihe tji noruveze rwatjo. Nu noho wina ehongo enanḓengu ndo rokutja vi, o ungurire okumana, ungurira okusora. Mena rokutja ndji purukuta i teka, ndji honahona i kavaza. Okutja ungura noruveze, toora okaira komuinyo woye ngo, u kaondje, opuwo kutja eyuva ndi wa kamana, mo hara oviṋa vyonḓengu pendje nokuparakata, ungura oviṋa mbi hi na nḓengu. Ungura oviṋa mbi mavi u kombunda eyuva rimwe, poo mavi nyonoka kombunda eyuva rimwe, posia ungura otjiṋa, ouye au munu kutja wa ungura otjiṋa, pendje nokuungura uriri, oruuma rwa twima, o parakata mba, o kaparakata mba. Mwina uriri, hirimana uriri, tji wa zu mba ungura otjiṋa tjimwe uriri tjonḓengu, ovandu ve mune kutja nai wa ungura otjiṋa tjonḓengu. Kutja otjiṋa tji mo randa, kutja okutunga onganda, kutja ovinamuinyo mbi mo randa, u ungure otjiṋa tjonḓengu, a ha parakata. Ehongo omundu ndi we rihongo okuza mokandengura nga, otja kozonongo ndi maze hongo kutja atu ha t' eruru na imba mba tona, atu ha t' eruru noviṋa vyomukweṋu ngahino munu mbya tona, atu ha t' eruru nomukweṋu ngahino tje noviṋa kaaṋi momuinyo, posia ove u tjiwe kutja u nokaira koye nomukweṋu u nokaira ke, nu otjiṋa otjisemba tji wa sokuungura, ungurira okusora, o ungurire okumana. Orondu tji wa kambura nandarire ho tja notjiṋa okurima nai, tji wa rimi onguzu takamisa, mai kotoka, ai ku kotokere ombura tji ya roko, o nyonoka. Posia tji wa rimi nawa katiti otjana tjoye ho, o tji pa ombango, o pyanga okumana, ombura tji mai keya, onguzu ndji kamaai kotoka rukwao, o herera ai ku pe ouzeu. Okutja o ungurira okumana, ungurira okusora. Okuhepa uriri. Nambano, tjiwaṋa, ove ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, o ha kaere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.